Isiitwe anyakuli omu iguru, nitukuramya, nitukugiza ibara lyawe ery'amaani. Onyumizibwe mu byona, Mukama w'abakama. Osemeriire kuheebwa ekitiinisa. Osemeriire kukugizibwa. Webale habw'obusinguzi obu otuhaire, Mukama. Webale habw'okutulinda n'okutuha embabazi zaawe, Mukama wange. Nooha arukukwingana, ai Taata? Webale, Taata, habw'okwolekwa oku otuhaire mu bwomeezi bwaitu. Ekiro kya hati twizire kukukwasa, Mukama, byona ebi watuhangiire okukora, ebi otwolekere okukora, emirimo ei otuhaire kukora, Mukama. Neezooka nk'enkooto, baitu twizire nambere oli, Mukama w'abakama, nitugikukwasa. Nambere otali, Mukama, titusobora na kworobera. Nambere otali, titusobora kukora ebintu ebi oturagiire kukora, Mukama. Nikyo twiziire ekiro kya hati mu kubaho kwawe, Taata, omu ibara lya Yesu. Ntusaba Omwoyo waawe Arukwera atwebembere. Okwolekwa okwo okw'otuhaire, ntukurora nk'okw'amaani. Okwolekwa okwo okw'otuhaire, ntukurora nk'okukooto muno. Mu maani gaitu titukusobora, baitu ekiro kya hati, Omwoyo waawe Arukwera, twijuze amaani ag'Omwoyo Arukwera. Twijuze obugumu, Mukama. Twijuze obumanzi, Taata. Twemerre tukole ebi eby'ogonza. Tukworobere mu bwire, Mukama. Tutakerererwa, tutajeema, baitu tukworobere tugende mu maiso. Musa akagamba abaana ba Isiraeli ngu, "Mwemerre, murole okujunwa kwa Ruhanga." Mukama wange omwomeezi, twemeriire okurora okujunwa kwawe. Mukama wange omwomeezi, twemeriire okurora obumanzi obw'okutuha, Taata. Ntusaba otugabirre, Taata, omu ibara lya Yesu. Abandi nitwenda kukora ebi oturagiire, baitu titukurora obukonyezi bwaitu ha buraruga. Tumanyire ngu obukonyezi bwaitu niburuga hali iwe, Mukama. Tumanyire ngu niiwe omukonyezi waitu. Tumanyire ngu niiwe omugabirizi waitu. Tumanyire ngu niiwe atukonyera okworobera ekigambo kyawe. Mukama, leeta obukonyezi hambere tuli. Leeta obukonyezi obwa sente. Leeta obukonyezi obw'abantu. Leeta obukonyezi obw'amagezi. Leeta obukonyezi obu tukwetaaga, Taata. Mu byona tusobole okukora eby'ogonza, Mukama. Mu byona tusobole okusingura, Mukama wange omwomeezi. Embabazi zaawe leka zihikirre mu bwomeezi bwaitu. Mukama w'abakama, tuhe abantu abaratukonyera. Tuhe abantu abaratukonyera, Mukama. Tuhe embabazi, Taata, omu ibara lya Yesu. Tuhe amagezi, Mukama w'abakama. Tuhe okuganja, Taata. Tuhe okumanya. Tuhe amagezi ag'Omwoyo Arukwera. Tusobole okwemerra mu biikaro ebi oturagiire kwemerramu. Tusobole okugenda mu mihanda ei oturagiire kugendamu, Taata. Tusobole okukora ebyo ebi oturagiire kukora, Mukama wange omwomeezi. Otukonyere kutaba baana abajeemu. Otukonyere, Mukama, kutakerererwa mu bintu ebi oturagiire, Mukama w'abakama. Okwolekwa oku otuhaire, Taata, itwe titusobora kukuhikiiriza nambere otali. Omwoyo Arukwera, tukonyere. Omwoyo Arukwera, tuhe okuganja kwawe. Omwoyo Arukwera, tuhe amagezi gaawe. Mwoyo Arukwera, tukonyere kiro kya hati. Twoleke eky'okukora. Twoleke eky'okubandirizaaho. Mwoyo Arukwera, twoleke amadaara aga turatemba, nukwo tuhikirize eki eky'oturagiire kukora omu ibara lya Yesu. Mukama wange omwomeezi, twebembere n'abamalaika baawe, nk'oku watumire bamalaika baawe n'abaana ba Isiraeli. Mukama, twebembere, leka okubaho kwawe kugende naitwe. Mukama, tugumye. Mukama, tuha abakonyezi aba bamalaika. Tuha abakonyezi aba bamalaika. Tuha abakonyezi ab'abaana b'abantu. Mukama, tuha abakonyezi mu biikaro ebya haiguru. Mukama, tuha abakonyezi buli rugendo oru turagendamu, Mukama. Buli rutambo oru turateera, Taata, leka obukonyezi bwawe tuburole. Leka embabazi zaawe zigume naitwe. Gamba naitwe, Mukama w'abakama. Tuhe ekigambo kyawe, twoleke. Tugambire ebi turagamba obu turahikayo. Tugambire, Mukama, ebi turakora obu turahikayo. Tugambire, Mukama wange, aba turakoragana nabo obu turahikayo. Mukama, tugambire, tugambire byona ebi tukwetaaga kukora. Tugambire byona, Mukama w'abakama. Gamba naitwe omu kwolekwa. Gamba naitwe obu turasoma ekigambo. Gamba naitwe, Mukama, omu birooto. Tuha amaani, Mukama wange omwomeezi, okwemerra nk'abatumwa baawe, Mukama. Tukole ebyo ebi oturagiire omu ibara lya Yesu. Mukama, nitukusiima habw'embabazi zaawe. Mukama, nitukusiima habw'okuba nootusobozesa okukora ebyo ebi otutumire. Mukama, nitukusiima habw'okuba nootukonyera kutajeema. Mukama, nitukusiima habw'okuba nootukonyera kutakerererwa. Webale, Mwoyo Arukwera, habw'okuba niiwe omukonyezi waitu. Webale, Mwoyo Arukwera, habw'okuba niiwe otuha amagezi gaawe. Webale, Mwoyo Arukwera, habw'okuba niiwe okutusobozesa kukora byona. Nitukusiima habw'okuba oli hamu naitwe. Nitukusiima habw'okuba tokutuleka. Nitukusiima habw'okuba nootukonyera, okuraba omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.